Hola, amigos y amigas. Estoi chugando con a mía monya mas quiesta. Me cuacan as monyas. Sabez cómo se clama esta? Se clama Fabiola. Pero en tiengo muitas. En tiengo atra que se clama Felisa, atro monyaco que se clama Roberto, un onso y un can de peluche. Ah, Carlos, parixes una viella. Eh, no soi una viella, soi una monya. Una monya? Sí, soi a monya, Sonia. Pero Sonia tiene muitas monyas. Por qué fas tu de monya? Porque a la suya monya charrina se l'han rematau as pilas. Carlos tiene que fer de monya charrina. Quiero brendar. Me das a brenda, Olinda? Quiero brendar. Me das a brenda, Olinda? Quiero brendar. Parixe una monya charrina de verdat. Os Bolechas. A monya charrina. Tiengo fambre, tiengo fambre. Papi, Ana Paola tiene fambre. Ya está chenta feita? Falta un poco, Sonia. Encara no ha bulliu l'augua ta las trunfas. Pues a monya tiene fambre, papi. Escuita. Tiengo fambre, tiengo fambre. No marcha bien. Papi, Ana Paola no charra. Preta-le bien a pancha, ya veyerás cómo charra. Ai, ya le'n preto. Veis? No marcha. A mía monya no charra. No plores, Sonia. Me dixas pretar-le a yo la pancha? Ya veyerás cómo charra. Ai, veyes, papi? No marcha. A mía monya no charra. No plores, Sonia. Se l'han rematau as pilas y por ixo no charra. Le'n metemos unas de nuevas y prau. A mía monya no charra. Ya viengo agora, Sonia. Espera un poquet. Me meto unas pilas nuevas y ya viengo. Ah, trunfas cuetas! Carlos, fes tu de monya de mientras le cambio as pilas a esta. Yo? No sé fer de monya, papi. Vienga, Carlos, que ye un inte. No veyes que Sonia plora? Ah, bueno. Sonia, no plores, foi yo de monya. Fas tu de monya que charra, Carlos? Sí, foi yo de monya que charra. Pero no mas de mientras que papa le mete as pilas nuevas. Te voi a meter un gorro ta que te metas mas pincha. Qué pincha que estás, Ana Paola! Siente, yo me clamo Carlos, Sonia, no Ana Paola. Tu yes a mía monya y a mía monya se clama Ana Paola. Está bien, me clamo Ana Paola. Ana Paola, te voi a pretar en a pancha ta que digas: "Tiengo fambre, tiengo fambre". Ai! Ai, atura! Ana Paola, no te enridas. Tiens que decir: "Tiengo fambre, tiengo fambre". Tiengo fambre, tiengo fambre. Tiens fambre, Ana Paola? Y qué quiers chentar? Tiens que decir: "Quiero biberón, quiero biberón". Quiero biberón, quiero biberón. Eh, Carlos, parixes una nina. Ye Ana Paola. Ana Paola? Yo me pensaba que yera Carlota. No foi mas de monya, Sonia, estoi fendo lo carnaval. Tu yes a mía monya y tiens que decir: "Quiero biberón, quiero biberón". Está bien. Quiero biberón, quiero biberón. Ah, yes una monya que charra. A vier, Ana Paola, di: "Quiero fer pix". Quiero fer pix. Atura, Braulio, soi a monya de Sonia, no a tuya monya. Ana Paola, quí te va a dar o biberón? Tiens que decir: "Mami, mami". Mami, mami. Qué monya tan pincha! Ye de yo, se clama Ana Paola. Me dixas chugar a yo tamién, Sonia? Y a yo tamién. Cudiau, que Ana Paola tiene muit mal carauter. Mua! Qué repincha ye! Ya ye pro de fateras, no me des mas besos. Ui, qué mal charra esta monya! Sí, sí, y ye una maleducada. Charra muito bien, sabe decir: "Tiengo fambre", "quiero biberón" y "mami". Y "quiero fer pix". Ye a mía monya mas quiesta. Ai, atura. Ya le he metiu pilas nuevas a la monya, Sonia. Ala, pues ya no foi mas d'Ana Paola. Papi, alza la monya, me fa mas goi esta Ana Paola. Sonia, ya le he metiu pilas nuevas a la tuya monya, agora ya charra. Quiero esta, ye mas pincha. Dixaz-me, que yo ya he rematau de fer de monya. Sí, esta Ana Paola ye mas repincha. Sí, y tiene a pancha mas gorda. Yo soi Loli. Yo soi Pili. Sonia. Braulio. Carlos. Y tamién Tata. Falta Purna. Falta Purna.